Semtirnak bung 25. Abraham ih tesinfa dang. Abraham in nupi dang a ṭhi ih a hmin ah Keturah a si. Keturah thawn an hrinmi fapa pawl cu Zimran, Jokshan, Medan, Midian, Ishbak le Shuah an si. Cun Jokshan ih fapa pawl cu Sheba le Dedan an si ih, Dedan ih hrinmi fapa pawl cu Asshurim, Letushim le Leummim an si. Midian ih fapa pawl cu Efah, Efer, Hanok, Abida le Eldah an si. An zate in Keturah ih tefa pawl an si. Abraham in a neihmi hmuahhmuah cu Isak a roh ta. Asinain a thih hlanah a nupi dang ih fapa pawl hnenah laksawng a zem ve hai ih, Isak thawn um tlang lo dingin hmun dang nisuahnak ram ah a fehter hai. Abraham thihnak le vuinak. Abraham cu kum 175 tiang a nung. Tarkun khuk suan in a nung hnuah a thi ih a miphunpi hnenah finkhawm in a um. Hit mi Zohar ih fapa Efron hnen ihsin ram a leimi Memre ih nisuahnak lam Makpelah lungpuk ah a fapa Isak le Ishmael in an phum. Hit miphun hnen ihsin amah Abraham ih rak lei ciami ram a si. A nupi Sarah thawn an pahnih in cutawkah phum an si. Abraham thih hnuah a fapa Isak cu Pathian in a thlawsuah ih Beer Lahai Roi timi tikhur kiangah a um. Ishmael ih tesinfa pawl. Sarah ih salnu Izipt mi Hagar thawn an hrinmi Abraham ih fapa Ishmael ih tesinfa pawl cu a hnuailam bangtuk an si. Ishmael ih fapa pawl hmin cu a sangsang in upa bik ah Nebai, cun Kedar, Adbeel, Misam, Mishma, Dumah, Massa, Hadad, Tema, Jetur, Nafis le Kedemah an si. Himi pawl hi Ishmael ih fapa pawl an si ih, an khua le an umnak ram hmin cu anmah ih hmin ciar suang ih sahmi an si. Anmah tla cu miphun hnam 12 ih cithlahtu an si. Ishmael cu kum 137 a nung. A thi ih a miphunpi hnenah finkhawm in a um. Ishmael ih tesinfa pawl cu Izipt ram in nisuahnak, Assyria ram fehnak lam, Havilah le Shur karlak ram ah an um. Abraham tesinfa hnen ih um loin a dang tein an um. Esau le Jakob suahnak thu. Abraham fapa Isak ih thuanthu cu hiti in a si. Mesopotamia ram Aram mi Bethuel ih fanu, Laban ih farnu Rebekah a ṭhit tikah Isak cu kum 40 a si. Rebekah in fa a neih lo ruangah Isak in Bawipa ih hnenah thla a camsak. Bawipa in a thlacam cu a thei ih Rebekah cu fa a vun. A pum sungah faphir an sem ih an ing awk rero kha a theih tikah a don a har ih, "Hiti a si ahcun ziangso ka nun man a um?" tiah a ti. Cule Bawipa ih hnenah thla a cam ih Bawipa in, "Na pum sungah miphun pahnih an um, a ral aw phun hrimhrim in an suak ding. Pakhat cu a dang pakhat hnakin a cak deuh ding ih a upa sawn in a naupa a rian ding," tiah a ti. Rebekah cu a ni thla kim tikah faphir a hring. A suak hmaisa pa cu misen a si ih a pumpuluk in hmul a nei. Curuangah Esau tiah a hmin an sak. A naupa cu a rung suak tikah a upa Esau ih kedil kaihnget tahrat in a rung suak. Curuangah a hmin ah Jakob an sak. Fapa a neih tikah Isak cu kum 60 a ti. Esau in a fatir covo a zuar. Cun an unau an ṭhang vivo ih Esau cu sakap zet a si ih hramlak ih ramtawi duh zettu ah a cang. Jakob cu midai a si ih inn lawnglawng ah a um. A sa kahmi a ei ṭheu ruangah Isak in Esau cu a duh deuh. Asinain a nu Rebekah cun Jakob a duh sawn. Nikhat cu Jakob in pehang a suan laifangah a ramtawihnak in Esau cu a ra tlung. A ril a rawn tuk ruangah a naupa Jakob hnenah, "Ka ril a rawng tuk lawmmam. Na tihang sente ka khat te tal in i pe aw," tiah a dil. Curuangah Edom ti ih an kawhnak a si. Asinain Jakob in, "Na fatir covo i pe awla ka lo pek ding," tiah a ti. Cutikah Esau in, "Ka lo pe ding, rilrawng in ka thih zik thlang ih ka covo cu ka hrangah ziangso ṭhathnemnak a neih?" tiah a ti. Cule Jakob in, "Ka covo ka lo pe tengteng ding, ti ih thu i kam hmaisa aw," tiah a ti. Cutiin Esau cun thu a kam ih, fatir a sinak covo cu Jakob hnenah a zuar. Cule Jakob in sang le pehang a suanmi cu a pek. Esau in a in a ei hnuah a tho ih a feh. Fatir a sinak covo cu zianghmanah a siar lo.